Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Сюрес вамен потон пусъёс. Гуртын улӥсьёс ӵем дыръя соослы саклык уг но висъяло. Нош дышетскись пиналъёсты куронъёсъя автобусысь потыны уз лэзе. Нимысьтыз радъям дугдылонни но сюрес вылын зебра пуктэмын ӧз луэ ке. Пичи Пурга ёросысь Шупшади гуртын улӥсьёс ӵапак сыӵе югдурын. Соос доры вуылӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Югдур сярысь пыр-почгес вералоз Анастасия Тутаева. Шупшади гурт вӧзысь дугдылонни али огшоры из. Сюрес вамен выжон пусъёс ӧвӧл, чаклаське нылпиос шуись знакъёс но пуктымтэ. Быдэ вуэмъёс понна мар кадь, сотэк но сюресэз чаклалозы, выжозы, нош пиналъёсты школа автобус татчы кельтыны уг быгаты. Каткуронъёс сыӵеесь. Соин ик автобус ӝытъёсы мукет гуртъёсысь нылпиосты нырысь доразы нуэ. Отын паськыт интыын берытске, собере ини учаосты вае. Сюреслэн мукет дураз кельтэ. Ярам, отын ке но дугдылонни вань. Озьы пиналъёс нуналлы быдэ котырскыса токма 12 иськем ортчо. Тут вчера что-то делали? Да, да. Она уже вот так вот опрокидывалась почти. На сантиметр туда ушла была. Вот они вчера эту остановку сделали и вот пару знаков поставили. Да. Пару знаков. Пешеходный переход. Ни пешеходного перехода нету, не было, ничего не было здесь у нас. И тут ещё мы говорили, что тут скотина переходит дорогу. Скотина тоже переходит. Мы говорили, что надо хоть знак поставить, выгон скотины, да, и тоже не ставят, потому что здесь большегрузные фуры ездят, бензовозы. Они же здесь приличным скоростью спускаются. А здесь мы выгоняем скот, вот, например, скажем, да, и ребята здесь выходят в школу. Пиналъёссы понна сюлмаськыса ик гуртоос элькун кивалтӥсьёслы вазиськизы. Шупшадиын школае ветлӥсьёс 15 гинэ ке но, соосты но дышетскыны нуллоно ук. С той стороны татӥ милям туж кышкыт, бадӟым автомашинаос ветло, бензовозъёс, прицепен но, собере нюлэс возить каро ке, тоже татӥ кошко. А спуск, значит, куда сейчас милям кыӵе уклонэз бадӟым, около 10 градусов, наверное, примерно. Соос ведь шуак дугдыны уз быгатэ. Скорость тани, гололёд луэ куддыръя. Соос ведь пиналъёс ведь пото, шудо. Автобус ньыль гуртысь пиналъёсты нуллэ. Шупшадиос берпуметӥ пассажиръёс луо. Но ӵемысь транспорт кыкетӥ рейс лэсьтэ. Соку пыроно луэ гурт пушкы. Федерал трасса резервной, сюбег, но гурт пушкын но ӟечез трос ӧвӧл. Они вторым рейсом сюда приезжают, вот отсюда берут людей и уже разворачиваются здесь, он заезжает туда, но иногда бывает и садится. И ребятишки толкают, да? Ну, ребятишки толкают, да. Ну, частенько так бывает. Ну, кожаны со уг быгато бадӟым машинаос кожаны. Со сюй вылтӥ, грунт вылтӥ со, ладно, кожа, али со кынмемын на ведь. А со шунаське, мар луоз со. Шунаське со, машинаос туж бекыръяськоз, а татчы машинаос бекыръяськизы ини. Сюрес возёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясез Александр Бречалов ужпумез сэрттыны-пертчыны косӥз. Матысь дыре пиналъёслы автобусэз возьман инты вань куронъёсъя радъямын луыны кулэ. Сюрес лэсьтӥсьёс куартолэзе ужез быдэстыны кыл сётӥзы. Анастасия Тутаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та арня пумын Ижкарын, котырес ӝӧк сьӧрын, улон юртъёсысь огъя ваньбур понна тыронъёслы сӥзем пумиськон ортчоз. Сыӵе йылпумъян кылэ вуизы туннэ парламентэ пырисьтэм партиослэн советсылэн ёзчиосыз. Трос квартираен коркаосын улӥсьёслэн туэ ву но электрокужым понна тыронъёс ласянь уно юанъёссы кылдӥзы. Соин ик та ужпумез парламентэ пырисьтэм партиослэн советазы эскерыны дэмламын вал. Табере вань мылкыд карисьёс понна котырес ӝӧк сьӧрын вераськон радъямын луоз. Отын катэ пыртыны воштонъёсты дасяны чакламын. Вераны кулэ, Кун Кенешлэн тӧроез бордын таӵе совет нырысьсэ таяз ӧтчамын кылдытэмын. Вить ар ӵоже солэн тямыс пумиськонъёсыз ортчизы. Татын гинэ уж уг быры, ещё ми ведь ещё ӧтьылӥськомы соосты, чтоб соос мед сессиын но выступать карозы, сыӵе соослэн возможностьсы вань кыӵе ке но вопросэн одӥг пол араз выступать карыны сессиын. Озьы ик ӧтьылӥськомы заседание президиумъёсы, комиссиосы, и соос быгато ужаны тоже, хоть и мукет партиын, но ужаны ӵошен. Туннэ Эграын интыысь аскивалтонлэн огъя Россия нуналэзлы сӥзем элькун ужрад ортчоз. Отчы пӧртэм каръёсысь но ёросъёсысь 300-лэсь трос мурт люкаськоз. Ужрадын муниципал кылдытэтъёслэн азбаръёссы радъяськозы. Отысь адӟытонъёсын котькудӥзлэн аспӧртэмлыкъёсыз возьматэмын луозы. Эгра ёрос таӵе ужрадэз ортчытыны юнме быръемын ӧвӧл. Отын улӥсь калык муниципал кылдытэтлэсь ужпумъёссэ сэрттон-пертчон уже мыло-кыдо пыриське. Люкаськемъёс эграослэн ужан амалъёсынызы тодматскозы. Ужрадын озьы ик муниципал кылдытэтъёс куспын благоустройствоя но конкурсъёсын вормисьёсты пусъёзы. Тулыс пӧйшуран вакыт 25-тӥ оштолэзе усьтӥськоз. Со сярысь ивортэ «Удмуртохота» кун учреждение. Путёвкаос вузасько ини, сое басьтон понна куриськон гожтоно, пӧйшуран билетэз но паспортэз возьматоно. Тол куазь бере пыӵалэн нюлэскы мынон тросэз улосчиосмы понна праздник. Кутылыны яра ӵыжъёсты, ӟазегъёсты, дукъяосты, туръёсты, но одно ик пӧйшуранъя куронъёсты чакласа, Инкуазез утёнъя министерстволэсь лэзись ужкагаззэ кутыса. Но тросэз пӧйшурасьёс ыбем куара ик уг поттыло. Соос понна инкуазь чеберлык но солэн узырлыкез дуно потэ. Элькун кивалтэт Быдӟым Вормон басьтэм дырысен 72 ар тырмонлы сӥзем элькун ужрадъёсын планэз юнматӥз. Со ужрадъёсты ортчытыны культурая но туризмъя министерстволы бюджетысь ватсаса уксё висъямын. 5-тӥысен 10-тӥ куартолэзёзь Ижкарын ожын но ужын данлыкъя синпелет вӧзын буре ваён вахта радъяськоз. Сӥё-дано ӧтчам но крезьгуро ужрад ортчытыны чакламын 5-тӥ мае операя но балетъя театрын. Узыр но тунсыко луоз 9-тӥ май. Радъяськозы сяська тыронъёс, парад, тупаса улонлы сӥзем эстафета, калык киужъёсъя адӟытон но элькунысь коллективъёслэн концертсы. Шоркарын Вормон нуналэз пусъён йылпумъяськоз бадӟым чебер фейерверкен. Нош ӵуказеысен Ижкарын «Георгиевская лента» нимын акция кутскоз. Калыкмылэсь батыр луэмзэ но Быдӟым Вормонэз данъясь тодметэз вань мылкыд карисьёслы люкылозы волонтёръёс. «Георгиевская ленточка» сётъян ужрадъёс ортчозы шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз: урамъёсын, синпелетъёс, бадӟым вузкаронъёс вӧзын, бадӟым предприятиосын но огазеяськонъёсын. «Георгиевская лента» вӧзы волонтёръёс памятка сётъялозы на, отын ленталэн кулэлыкез но данлыкез сярысь гожтэмын. Туннэ чеберлыко киужъёсъя элькун центрын Алнашысь кибашлыослэн юртысьтызы ӧнерчиослэн ужъёсынызы адӟытон усьтӥськоз. Алнашысь кибашлыослэн юртсы пӧртэм ӧръёсъя ужа. Татын одӥг кадь азинско куиськон но, пужыятӥськон но, пулэсь лэсьтӥськон но, трос мукет ӧръёс. Алнашысь кибашлыослэн ужъёссылэн асьсэлэн тодметсы но аспӧртэмлыксы. Соосты тодманы луэ пӧртэм пумо адӟытонъёсысь. Выль адӟытонысь усточиослэсь берло ужъёссэс адӟыны, соосын тодматскыны луоз. Керттӥсько, пужыятӥсько, вурисько но мукет киужъёсын выро Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын улӥсьёс но. Татьяна Черновалэсь но Раиса Устиновалэсь ужъёссэс нылпи садъёсысь но огшоры калык вылысь но адӟыны луэ. Таня, таиз кузпалы Володя. Тӥни таосыз, марым, внучкаосыз, пичиосыз, тӥни шораз пие. Тӥни озьы ваньмыз нимъямын соос. Татьяна Чернова 100-лэсь трос мунёослы дэрем вуриз, дӥсяз ни. Соос кузьым улсын пӧртэм интыосы вӧлмемын: ёросысь гуртъёсын, мукет ёросъёсын, Ижкарын, озьы Башкириын но. Пичи дыръямы мунёос ӧй вал, асьмеос лэсьтылӥмы, собере дӥсямы, шуэ усточи. Нош берло дыре таӵе уж борды выльысь басьтӥськыны муг кылдӥз. Мемейлэн одӥг гинэ дэремез но, а ваньмызлы одӥг дэремез уг люкы. Каждоймы нимъямын со мунёосмы милям, и каждойзылы кусокен-кусокен мемейлэн дэремез шуса синпель кельтӥськом ик. Таосыз ужъёс Раиса Устиновалэн. Пичи дыръяз нырос керттыны дышетэмзы быдэс улонэзлы яратоно ужлы пӧрмиз. Табере ваньмон дырзэ керттӥськон-чильпаськонлы висъя. Пыдвылъёс, дэремъёс, кофтаос, тапочкиос — Раиса Устинова вань матысь адямиоссэ дӥсяз ини. Шальёс гинэ мон кузьмай ини керттыса кенакъёсылы, апайёсылы, кумаосылы 20-лэсь трос. И ваньзэ турттӥсько выль узорен керттыны. Одӥгзэ но повторитьтыса, ну, кызьы, одӥг кадь уг керттӥськы. Ваньзэ турттӥсько разной-разной карны. Выль узор кылдытны. Лэсьтэм ужъёсыз сюлэмзэ уг буйгато ни, соин ик ялан вылез борды басьтӥськыны тырше. Дышымтэзэ но можно дышны. Интернет вань табере, интернетэ пыркод, и отын туж умой валэктонъёс сётэмын, видеоурокъёс вань. И тӥни соосъя но дышетскыса, мон учкыса керттӥсько. Киужъёс пӧртэм адӟытонъёсын возьматъямын ини. Пичияк выставкаос радъялляло Куреггурт клубын но. Гуртоосылэн ужъёсынызы тодматскыны пиналъёс быдэс классэн вуло. Таӵе чеберлыкез адӟыса, оло, пӧлазы зэмос усточиос будозы. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукналы иворъёсмы ваньмыз. Нуналды мед удалтоз, пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.